Kelihatan, tidak kelihatan. Mystical being. Jadi ada apa ini, Pak Tengku? Ini yang pertama, ini yang disebut bengi, atau kita katakan ini dupa, bahasa ini dupa, pendupaan bengi. Kemudian ini dikatakan mamang sinuar. Mamang sinuar. Mamang ini khusus kepada raja-raja dan para pemberani. Bukan mamang biasa untuk pakai wawine, bukan. Tapi ini mamang pemberani. Didapat di mana itu mamang? Ini mamang ini dibuat dari Tabukan Utara, kebetulan di sana ada. Kemudian ini sirihnya, ini kapurnya sudah ada satu kali di dalam. Ini lambang penghormatan kepada para raja, para leluhur, dan para pemberani. Ya, selanjutnya, bahan. Ini uang koin. Koin. Koin lama, ini adalah penghormatan kepada leluhur. Iya. Kenapa orang sensitif membawa koin ke makam? Padahal torang setiap kegiatan pun bawa koin, toh? Ini adalah penghormatan kepada leluhur. Ini pendupaan kemenyan. Kemenyan, dupa. Dupa. Kemudian ini yang disebut sebagai kalaeng garing. Kalaeng garing. Kalaeng garing ini adalah penghormatan kepada para raja-raja. Di zaman dahulu hanya orang yang punya kasta tinggi yang boleh untuk meminum kalaeng garing. Karena ini khusus untuk raja-raja dan kasta tinggi. Ini air nira, sipa. Jangan dilupakan daun apa ini, daun, oh, biasa. Daun pisang, ya. Air nira, sipa. Air nira ini sipa. Ini sipa di Sangir ini, toh, ini di Sangihe, su Sangihe ini. Di Sangihe ini jamuan kehormatan. Kehormatan. Karena zaman dahulu bukan kopi yang paling pertama, bukan teh, tetapi ini yang paling pertama disuguhkan kepada tamu kehormatan. Anggur hutan, anggur hutan. Anggur Sangihe ini. Anggur Sangihe. Bir Sangihe. Bir Sangihe. Kemudian ini rokok tembakau. Rokok. Soso. Soso. Selanjutnya. Kemudian ini adalah api pendupaan. Api pendupaan. Dan kami akan bersiap untuk persiapan melakukan ziarah, ziarah secara budaya di makam leluhur, makam raja-raja. Raja-raja. Kemudian ini yang disebut sebagai salak wewangian. Salak wewangian. Ini terbuat dari daun. Ini daun-daun wewangian, akar, batang, daun, daun pandan dan lain sebagainya. Ada tagahi, ada dukurana, ada manuru, ada kedang, ada batang limu dan lain sebagainya. Ini lengkap wewangian secara alami. Secara alami. Iluatakeng, iluatakeng kau guru-guru berkate, sarang tengong kau manga mararatu mararambe su Tampungang Lawo. Naneta bou teta e wou i Gumansalangi sarang palahentone bawe-bawelase. Doi kami kai pepapulung sarang kapirahawenge, mang metetiwa. Metetahendung atoru parenta kere pamang ni parentang yupung-yupung gagurang. Ualingu ene su tempo ini kami telu ringang mulai pepapulung makoa baliang. Ringong darua tumatangi, ringong kebi lai tumatolene tumatimbang. Ene kebi kelurang sengkalurang batu i kami sengkagalomo ringang si ringoku. Sengkagagalomo sarang tengong kau Genggona Langi Duatang Saruluang, nendiadi langi ringong kebi patiku dunia. Singongong kami, biahi kami kai keta su ralungu kawasa-Nu. Ualingu ene i kami mekekoa apa ini keta u Mawu. Batu kamageng himotong-himotong banua nariadi, langi nariadi, ene kai keta ing hengetangu Mawu nariadi su ralungu biahi kami. I kami ni apa biahe kai keta ing hengetang banua. Ualingu ene sadia ing wai kami. Takine wai kami. Takadia wai kami. Masangki le sarang tengong kau Genggona. Kami masangki le sarang tengong kami ne yupung gagurang. Bebantugang le ada. Kami supenatakang munara. Sadiai. Sadiai. Su limang Genggona Langi. Sentaka u langi, sente dingu dunia. Su karoko su Mawu. Su sangkili Genggona Langi. Iya, terima kasih. Mami, terima kasih. Mami. Gandeng terus. Adate isesumalung si Upung Salmon Tuwondai Dumalang menanaguang su tampa ini ku kai marambe su kadatong Malahasa. Dumuhu ore lai wehi e wa'de kai palahentong ita tehewoba, palahentong ipaparang. Ku kenaru'i ene ratu wa'de, ene ratu marambe, ene marambe. Sarang kawe su tempo ini ketetiwakeng u pepapulung. Nae wa'de ahuse ore lai sau naru'i marambe i Markus Mohonis Dumalang. Ku ene kebi ndau pepapulung, sungkapa. Karalung sema kamageng i kami kai metiwa enu hasu su taunge. Tampungang Lawo. Kai wa'de pia sasambong manga gagurang. Mang itetiwa ponto. Nena e mapia. Ualingu ene i kami nataing sarang enu hasu su taunge kai metetiwa. Karadiahang sireng yupung gagurang naung teta e ore ledong kini. Marambeng kararatuang Malahasa kai taka pelenduang. Ualingu ene su tempo ini i kami kai mendui e gahago sarang tengong Genggona Langi. Kai mamuna e semba ore lai mamuna e adate si upung naratu marambe suma. I kami kai huniang ke, huniang ke, dorong kai pinuding. Pinuding ke dorong sarang kadang ke. Mindurane. Katatai mo tampu na mo. Daw ko papulo kay. Iban su tampa ini. Nga kararuas na. Magdulay karaniya ang sino. Ano madodorong, madodorong, gahago, ki magagahago, dorong, madodorong, gahago, madodorong, madodorong si Ruata, gahago si Genggona, makikasiang, makitalentu si Genggona, makisangin, ang si siringo. Oke.